Jenari entek kundul jenda, entek pindut. Teko lalu lit, entek gua entek ndue gadus. Ih, entek lah ya kula. Ula bage nindu. Kami jam 2 nari ndai pe kami enggo erteko-teko jenda. Mungkin teko dah siap pengusaha enda dua ngenca teko e. Dua ngenca teko e. Jadi, enggo dua teko bah kami, mila mungkin seh bah ka. Aku minem kak teko, la kentek nuka bagena. La bagena ia. Isi selai lah bagi pengusahanta. Gua, Pak Kadus, entek ndu aku minem teko, entek kalak berekenndu tuak je, lalap aku la berekenndu. Bagenda lebe ia, salah sada. Eda, ntah kuterangkenna, labo min situhuna panitia si kurang. Iya, perlu. Iya, iya. Tapi sena lalit nama waitress, lang banjing jabe. Teko aku, pina. Aku waitress lo. Payo, payo. Ola bagena nindu raya nguda. Aku waitress la perlu. Aku enda tuak perlu, la waitress. Ih, gua. Oh, ban tapi si melayani ise. Aku la perlu. Aku waitress nindu. Kita tiap hari Minggu kita gereja, waitress nindu. Tuak enda perlu enda, la waitress. Rumah pe si enda sang waitress. Ih, gua kin rubat ka kita masalah tuak kawan dua dah. Sambung lu, Sulim, sambung lu, Sulim. Sambung lu, sambung lu. Lo. Aku lo kok cocok bagenda. Sada pe bagenda. Halo, cakap. Ya. Situhuna kal labo ban teko lalit. Tukang perabot la reh kru ku jenda. Pas. Enem, enem sepayona. La enggo telepon tukang perabot deh. Empat kali. Empat kali. Oh. Lima. Akan arah si ndai. Oh, kam sekali ndai me. Uwe. Ketangen Pak Mamandu ena. Tamandu gia ku kaleng cedah ma kuinem ngada aku ngemerhan. Ih, aku ngemerincu. Kam ngena, gua kin telu. Ih. Gantang-gantang tah. Perciduren ini, perciduren. Ih. Iya, oh, ola, ola, ola. Lang. Gua make jaruk-jaruk bandu. Ban ya, tuh, make jaruk-jaruk ah. Pakai tempayan lah. Jenda. Pakai tempayan lah, bantu. Ih. Gua aku ngemerincu, Ini lagi tuak tandai. Melala. Adi tuak, raya ngudana selalu ada. Oke. Angkat tu pakai jaruk-jaruk ah, to. Ya, aku ngemerincu, angkat. Aku lo kok tengteng bagena, tak kena lo kok pas bagena. Ku gelasna sekarang. Wah, aku sor minem. Tuh buat. Ya, aku mau menek berasi ya. Kap kelana, ola kepegena. Buat Tomin. Angkat Tomin. Anina banci. Pakai jaruk-jaruk ah. Buat gelas tuh. Oh, tak kena mari. Anina banci. Ola bandu bagena, aku la kok sor. Anina banci tunggahi ya, tunggahi. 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 Oh, entek lu, lalap. Aku minem tu, la kali bandu, la kok sor. Aku kata ndungi sisa. Ih, ih, si jam 2 aku. Ya, lu lah. Iya, enak. Ola ban buesa, Salim, ola keri panitia ta lu. Ola pagi lana seh kita Dalam Pucuk, lalit motor, lalit minak Honda. Tenang kam, denar lu jawab pindu. Kami enggo rubat bandu, panitia. Ena bikin bana, kalau nanya gejek. Enggo. Jem. Angkat dua ena, aku kemer ku ena. M-nya salah sada, pembeli adalah raja. Oh, ya, bandu bere, ya, bandu bere, ya. Jadi, kalau kam salah persepsi, kai. Kai persepsi. Ena. Ih, kai. Ena. Boleh ke ena? Go, go, go. Entak kena sungguh si masalah ini, ini men. Tuak ena kencing kerang ena. Untuk masalah tuak kagena jadi ribut ko. Oh, mabuk kita ban kena. Iku cuma kita. Ih, ena. Entak kena ko. Enggo, enggo. Ena. Enggo. Kita meriah-meriah. Aku la kok cocok. La kok cocok ban enda sile. Opil. Iya, gua, iya, makanya tuh. Pasang musik ena, lah rende kita sepukul-sepukul aja ya. Iya. Musik, kita. Si suruh. Bati Mergana. Gua. Si rende lah. Ih. Wah, gara-gara tuak kita kamu ribut. Enggo ribut kena masalah rende ning kena, enda suruh kena aku rende. Ya, pasang musik, musik. Enda. Ada bagenda, patengah. Ya, gua kan aku. Kai ban laguna men Subati Mergana ndai? Ya, ersit kam man kalimbubunta aku. Enda bagenda sada kalimbubu. Kai ban laguna, gelah putaren kami jenda, kam si rende. Enda laguna. Aku mindo man kena kerina kalak Karo, nin kena i bas channel Wina Ginting, subscribe, jempol, cap lonceng, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur!